Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha, asina MoU ho World Vision, hodi servisu hamutuk dezenvolve juventude Timor-Leste. Serimónia asina akordu ne'e hala'o iha salaun SEJD, kuarta-feira, loron 23, fulan Novembru tinan ne'e. Iha serimónia ne'e, Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha, reprezenta Governu Timor-Leste, no World Vision, reprezenta husi Umbelino Pereira. Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha, hateten, World Vision sei bele ajuda no lori besik liután ba komunidade, foin-sa'e sira no adolexente sira. Servisu barak ne'ebé atu halo ba joven sira, foin-sa'e sira no adolexente sira, atu treina sira, kapasita sira oinsá mak iha eskolla ba sira-nia vida. Liuliu iha life skill basic education. Servisu ida ne'ebé mak Sekretáriu Estadu halo tiha ona ho Sentru Juventude sira. I agora ita hetan tan parseiru hanesan World Vision, ida-ne'e sei bele boost, ajuda lori besik liután atividade ne'e besik liután ba komunidade, foin-sa'e sira no adolexente sira iha ita-nia rai. Ami haree pontu de vista Sekretáriu Estadu ne'e di'ak tebes, no World Vision iha esperiénsia lubuk ida ona ba halo servisu ida-ne'e, la'ós de'it servisu ba life skill basic education sira, maibé programa nutrisaun, formasaun ba foin-sa'e sira iha área sira seluk. Ne'e di'ak tebes, i husi ne'e bele iha estreita kooperasaun ida ne'ebé bele lori rezultadu ba foin-sa'e sira. Nia dehan World Vision iha esperiénsia lubuk ida ba servisu hamutuk, la'ós de'it ba level skill, maibé ba programa nutrisaun ba foin-sa'e no área sira seluk. Iha fatin hanesan, reprezentante World Vision, Umbelino Pereira, hateten, objetivu servisu hamutuk atu kapasita juventude sira, liuliu ba área sira ne'ebé Timor-Leste sira servisu, hanesan Aileu, Baucau, Bobonaro no Covalima. Atu servisu hamutuk oinsá bele fó kapasitasaun ba ita-nia juventude sira iha liuliu ba área sira ne'ebé maka World Vision Timor-Leste servisu ba, hanesan Aileu, Baucau, Bobonaro no Covalima. Ida-ne'e fokus ba idade di'ak ka? Iha ne'e idade hanesan joven, idade joven nian, maibé ami mós foka liu ba iha adolexente sira hanesan tinan 12 to'o 13. Ne'ebé mak hanesan alvu ba ami-nia servisu sira ne'ebé mak ami iha ba. Fokus ida-ne'e ne'e, ita atu hakbiit liután sira-nia. Sin, ida-ne'e atu hakbiit liuliu oinsá atu fornese hanesan abilidade ba moris nian ka life skill nian, hodi nune'e ita-nia joven ka adolexente sira-ne'e sente preparadu ba atu hili sira-nia futuru rasik, ba atividade ka ba área ne'ebé mak sira interese ka hakarak atu sai. Atividade ne'e la foka idade joven, maibé foka liu ba idade adolexente sira, ho tinan 12 to'o 13, ne'ebé sai alvu ba sira-nia servisu. World Vision sei fornese abilidade moris, nune'e adolexente sira bele preparadu atu hili sira-nia futuru rasik, liuliu área ne'ebé mak sira interese. Reportajen Epifania de Carvalho, Júlia do Rego, Televizaun Timor Post.